Voilà. Bonjour Kanal Austral, moin sé Mami Charlette. Parske ma pi bézoin prézant amoin, zot tout i koné le ti Mami Charlette. Bin, mi souèt un joyeux Noël, une bonne année 2025 à toute la Réunion, tout l'océan Indien, Madagascar, Comores, Seychelles, Rodrigues et Kanal Austral, les Antilles, Guadeloupe, Martinique, Mozambique, Guyane. Guyane. Donk tout le moun va rogard Kanal Austral, va trouv amoin. É apré osi, mi vé dir in ti koukou à toute la famille. Par exemple, Valère Coindin, son ti frèr Alex, mon voizin Patrick é tout le voizin otour de moin. Mi di azot bonne année pou 2025. É mi di osi in ti koukou à Sabine, la pèrd sa fiy, é Georges Coindin, parske nou, dan nout famiy, la u dé désé sé dernié tan. Ti Paul Saint-Guinard, o fon vilaz, i vien de mor. É apré, mon mari néna in niès a Trois-Mâts, Tampon, ke lé désédé na mèm poin in moi. Mé mi di, Jackie, bon kouraz à toi, ma tant in zour va ni oir aou. Mé in ti bizou à tout mé kolèg de la dans, é Georgette, Gisèle, é tout lékip la dans, La Joie de Vivre, é tout mé zanfan osi, dayèr. Mé dé fiy, mon garson, mé bèl-fiy, mé ti zanfan, mé zarièr ti zanfan. Mé mi fé azot in gro koukou, mi di azot bonne année, é toultan ke ni réspir ankor, i fo dir mèrsi Jézi. É ojourdui, mi sa di azot, moin la an rouz Pèr Noèl. Lot zour, Pèr Noèl té ankor blan. Eskiz amoin, parske Mami Charlette, la tèt la bloké. Donk, bin voilà. É donk, bin, mi éspèr nou va pas in bonn zourné ojourdui. Lé zanfan la fé kui manzé. Alain la fé kui le kabri, Manièl le poulé. Amoin la fé kui le poi, le larson, le poulé zone, parske tout i manz pa poulé tié, in pé i manz poulé dolo. Donk nou la fine fé sa se matin. Léonie la dékoré partout la, lé bien dékoré, bien fléri. Mé donk, mi di azot tout mèrsi. Bin voilà. Bin, big up Kanal Austral, mi èm azot tout. Mi éspèr ke sèt ané sra in bonn ané pou Mami Charlette. Parske 2025 sra in bonn ané, parske 2024 lété pa bon ditou, in. Ziska lèr, zenou lé bézé avèk, i marsh pa droit, la glisé si dé ri dan in grann sirfas. Ah bin, i pran le tan, in. Pétèt osi, à mon âge, 76 ans, donk i pran bonpé de tan pou géri. Mé avèk le tan, sa viendra. Big up, é koman, La Joie de Vivre, mésyé Daniel Payandi, é in gro big up à sa momon osi, ke mi pans souvan, é ke moin té èm bien alé aprann a dansé, é kan èl lété la, èl té aprann amoin bien. É tout lékip dayèr. É san oublié Philippe, ah, ma fine oublié son prénon, Philippe Ladans alor. Mé voilà. É tout le moun, mi di azot bonn ané 2025. É big up Kanal Austral, mi èm azot tout. Voilà.